Walla ñanda, ñagarta kamar ñagara ñakan ñafatu. Ñaŋo kona na ñagarra. Igaŋarani ligeldituŋ inanta. Alam ñater lu ñonge kul kadri ke kala moraŋ. Na đerŋaiđia, đen đerŋai ŋi. Ala almarra đerŋaiđia. Iŋuliŋi ŋeraja lorwa ere đagalcan đenan konto. Daris 26. Ere đagalcan đenan konto. Fa igata alawdar. Alawdar tar đarŋaiđia, đen ređi. Na albak tar yan ŋina arni gen roti jaja. Na ñar ñendrin jom albak tar lano. Lan wiñi algeda ŋa tar nano. Na alamcara wala leđa pǝređi lǝŋeta đǝmoraŋa, lǝŋeta đǝmoraŋa. Ŋopia. Na illi li wala ga ki ko maraŋ igata alamcara wala gandri ke jama lu gutria. Na rin cir ñara. Ŋina ŋanta wala am ñatǝniño. Na ŋina ŋapi alram ñatǝniño. طيب. Uli ñiŋa almar ŋene ŋi, ŋwi ŋi. Na ñaga wat. Ŋano, iŋerrekar ke mor. Zeme gelu tǝnda. Ŋano rowa. Aŋwani, ŋene ŋi tu ŋamal de aten. Ŋuli ŋi ŋine ŋerṯo đamǝtra alǝŋwa, yani ŋerṯo satur, ŋerṯo line, ŋerṯo underline. Lakini ŋereka đamǝtra đero, đamǝtra đero, yani satur yero. Iŋereka satur yero, igatin ti ŋereka nal mor. Agata ŋacu đamtra đi, iđal ŋwa đi, au satur si. Ata ŋacur, ala ta, ta, ŋani ŋereka. Lakin, ata đamtra đeo, au ata satur yeo, iŋi, ŋuñi ŋojente ta, ta, ta. Lakini ŋereka ta, aganaga te tam, o tem, kidan. Lakini iŋi, ŋojente ta, ta, ta. Lo ñage onda ta farik. Iŋi ŋojente ta, tagolra, tagata. Tagolra, tagata. Yani, ata ta, anjaŋra ta, ata masalan, tutu, utra. Lo ñage onda ta. Iriŋi gan tutu, gawarne dru đi. Nëga đamtra. Lo ñage onda ta. Yani, gan nǝŋuliŋ English alga tar ti, ti, lakin alga ma car wala lo. Ṯa, ṯa. Ŋin ŋapi, ala ran jiraŋ rađa. Tagolra, tagata. Lo ñage onda ta sura si. Ki yar ŋe to kon riki. Kam priani, kam iđa priani, kam man ñakasal janjan. Na ini kita temen jene, atemen jene, iđa si igwaŋ iutriki. Ya man kita jo. Ŋure ŋa, ŋa da mana ŋa, alamti. Ate ŋuro ni bor deŋi ñini ŋi ŋeta ware kan. Na ŋamte priani. Tama utri ka dulu gani. Utri ko na gani dulu. Na laŋal li ladaŋa e kane ni ŋi wajin ta e karaŋ. Lutru ladaŋa karaŋ. Na raŋ, araŋ coŋ da moraŋa, yani, ena bordo sijin. Sijin yojente tar raŋ bordo. Lutro bordo ladaŋa karaŋ. Almi ya terniño. Ña wanda taŋoni i wardenu utra. Utra. Sama ña wanda ta. Utra. Tayib. Ala grir. Ala ño wonete. Ina mete. Asana aŋo konete. Ala ña bicel ina mete. طيب. Zati. طيب. Ala grir. Utra. Tayib. Kataṯa. Kata. Uteli. Gamche. Utra golra. Uteli gamche. Utra golra. Na utra gafo ekarra. Yala ño gritin. Uteli gamche utra golra. Na utra gafo ekarra. Tayib. Ngatata. Utra gasa ngwala bipi. Na utra gadwo kany. Yala ño gritin. Utra gasa ngwala bipi. Na utra gadwo kany. Tayib. Almi ya terniño. Tayib. Ala grir. Ngata. Uteli. Uteli gardo ñere utra. Uteli gardo. Ñere utra. Na tutu gata achau ebe yutr yame kany. Na tutu gata achau edi yutri yame kany. Igara alo kwa churutu lomanto. Iga nirita ngulinyi wajen tata tagolra tageta, tagolra tageta. Tayib. Yar mi atir ninyo. Tayib. Ara grir. Katata utra. Tayib. Katata uteli gamche utra golra na utra gafo ekarra. Uteli ani dan ko kona gir uteli. No, the grandpa. Owa pa ko kona kata gamche utra na utra gafo ekarra. Zai mi dene de ekarra ngwan utra kan rawo. Tayib. Kata utra gasa ngwala bipi na utra gadwo kany. Yani utra gasa ngwala bipi, bipi mana gasa ngwala bas. Yani didimini. Yani wankere gasa ngwala didimini. Yani bas na gadwo kany. Tayib. Ami atir ninyo. Tayib. Katata uteli gardo ñere utra na tutu gata achau edi yutri yame kany. Uteli gardo ñere utra, yani kakado ñere, yani uri mata ya wata kakado ñera. Ngana zaman ati den ninge, yani kake ikani nana lanangela. Ne nan kidini. Yani uri matanga wata ka kidinu. Ne matanga wata gardo. Yani ka kidi ñera. Ka kidi ñera utra. Ka winyitili yani. Yani kanu zai ga niga muli tal blessings, yani baraka kida yani. Okay? Illa ba tege ginyi tege nyesa tege. Na majike wena tutu ngata achau edi yutri yame kany. Yani ka ngarana nen ka nyamunyo ebungonyo ebungundan yani. Wa kidri joro la banye desi yutri yani nan dare. Ka ngajili ma dane dolo. Lakin yame kany yani. Ngin ngar ni kedere ta ngulin ni ngojin ta zai ma ta wata utra au tutu. Ni ngere ka wata ta zai wata ta itam au otem. Tayib, iga lo nguru ngurin ororo nga ikan ele la dro lan nga tenga batin kaman. Zai mi iga ta kita talo ngurin ngirchin ngirchin. Abachi. Ditiza. E, A, I. Jakala. Mananya. Aopi. Arasa. Ta. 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 Tangi kereka. O tangi iki nginengi. Da tenne da nangara aralo ata lo gor ngirchin yani. Yani da kita tu u yani. Ta ta u. Arga ta mor u ili keleto. U. Bangin ngai pelangarti. Aralo pada jara dam ta tau.